Ya Allah, dâ' remma sèngko' rè bi' posang. Ka bârâ' ka tèmor, ètagi otang. Andi' binè cè' cerèmèn, bâlânjhâ to sè ètanya'aghi. Pola ca' binèa polè arè pèkkèran rè tennang rè. Padâ' remma sèngko' mon paènga' rè terros. Hai, Kak. Lagi kopi? Kopi malolon, Kak. Bâlânjhâ korang, mènta kopi. Kemma ta' sè bâli BLT ro minggu ate? Oh, BLT sajârèya, tanya'aghi malolon. Dâ' remma? Adâ' la. Dâ' remma? Tadâ', pun kasih sejuwa, BLT sakalèyan. Bânnè bân bulân. Abbâ, pun sakalèyan rowa, Kak. Biasa bân bulân ghi' ollè. Dimma jâ' pun ollè sakalèyan rowa dâ' polè? Arè bân bulân ollè. Adâ', pun sakalèyan dâ' polè. Terros dâ' remma rèya? Abbâ ta' tao, atanya ka kalèbunna. Oh, mending ko' èntar ka kalèbun bhâi. Bella lè èntar ka kalèbunna jiyâ. Kan kakè pendukungnga. Masa' ollè sakalèyan pun dâ' polè? Telpon-telpon kalèbunna. Èntarè bhâi polè nyaman. Dâ' remma kalèbun, Lè. Cè' bâ' engko' paènga' rèya. Abbâ kan kakè pendukungnga, Kak. Otang. Èntarè. Otang bânnya' rèya, dâ' remma rèya. Bânnya' naghi otang. Sè kèng kèro sè èsangghuwaghi BLT, iyâ. Assalamualaikum, Bun. Bâdâ dimma? Engko' kèjhi' ajâ. Bâdâ parlona? Iyâ, cè' penting engko' rè, Bun. Iyâ, iyâ. Penting. Iyâ, iyâ, Bun. Bârâmma, Kak? Marè èmpèl, yâ. Ella, lèntarèn. Cè' kan biyasana bân bulân, Kak, ghun ollè sakalèyan. Minta pertanggungjawaban, dâ' remma kalèbun, Kak. Iyâ, mèngko' rèya èntan, yâ. Mangkèn dâ' remma polè. Tolè pas mangkat, Kak. Otang yâ bânnya' naghi. Bâlânjhâ tadâ'. Èngghi bâgiyân kopi, kopi kakè, yâ? Adâ', Kak, tadâ' kopi. Arèya gara-gara BLT, kopi tadâ'. Iyâ, Kak, tè-ngatè, Kak, yâ. Tè-ngatè, Kak. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bâdâ apa, Lè'? Bâdâ parlo engko' kakè, Bun. Toju', Lè'. Iyâ, Pak. Nyaman. Dâ' remma, Bun, BLT, Bun. Pas kalowar sakalèyan, wa' tang binè mon ngamok, wa' ro. Iyâ, rèya, Lè'. Engko' ghi' buru dâteng, Lè'. Arèya, Lè', berkat, Lè'. Iyâ, mar, Bun, engko' rè kènèser rè bi' kakè, Bun. Jâ' kakè bi' engko' ètolong torè, Bun. Sedangkan engko' pas yâ tang ha' ta' lem war-war kalowar bi' kakè, Bun. La apok pakè' rèya bhâi. Dhâggi' tarèng mola adil dâri attasan, pagghun rèken tettep èbâghi kabbhi. Mara dhuli pakalowar BLT, Bun, mara. Yâ la pasabbhâr, Kak. Enjâ' pagghun caè. Caè dâ' remma, Bun. Jâ' kèng kèro kalowar nèng sakalèyan. Dâ' remma kakè karebbhâ jiyâ. Sampèyan apa bhâi, Lè'? Bâ'na la èsoro BLT malolo. Jhâreng rèya apa ca'na dâri attasan. Ta' bi', Waalaikumsalam. Sè dâ' marè. Toju', toju'. Toju' marè. Ada apa, Kè? Pakai sare dengar, Kè? Ijâ rèya BLT yâ kalowar nèng sakalèyan. Wa' engko' sè ghulâ kopi tang binè mon ngamok, yâ. Jelasaghi, jelasaghi, Rè. Dhisa laèn la kalowar, sampèyan dinna' nèng sakalèyan, kalèbun. Mar, Bun, kakè, Bun, dâ' remma, Bun. Bâri' kan la bâdâ, Kè. Arè nyaman binèna, nyaman bâ'na, nyaman anu, rè la pagghun kalowar. Sampèyan apa bhâi bân ma' pas la protes-protes ka dinna'? Nyangko ta' apa. Yang bangga. Kalèbun dinna', rè? Kalèbun rè majâr tao, majâr bânnya'. Engko' lambâ' sè dhâddhi kalèbun rèya, yâ. Bân abiaya. Narèma. Nah. Bân rè ngobuin neng-neng atoran. Sakalèyan, rè mending sakalèyan. Korang wa' tang binè ngamok. Engko' rè lapar, engko' rè, yâ. Yâ, dan toh, pacan kalèbun dinna'. Mar, Bun, dâ' remma kakè, Bun. Yâ. Mar, Bun. Cè' kakè makin kèro parlo ontok bhâi, Bun. Mangkèn engko' rèya, sedangkan engko' yâ lapar, Bun. BLT èpotong. Èpotong jiyâ bhâi apa bi' kakè, Bun? Yâ, salah paham kakè. Aku udah ya, rè, kayak bâ'en rèya bâdâna potong, tè, yâ. Sèttong, bân ta' towan majâr pajhâk. Èko bhâi majâr pajhâk. Bân pernah majâr jâ pajhâk. Kan kèya. Yâ, tapè apa urusanna BLT, jâ' rotang pèssè? Bâi ngartè, mara bâjâr pajhâk. BLT-na ta' èpotong. Dhina bâjârâ. Berempat, kèng karo berempat èbu, rakyat. Kèng karo 10.000 sataon, BLT rè kakè pas motong 50, kakè. Bintang. Aji kan nèng sabulân, mon sataon bârâmpa. Yâ, coma ka manepengngaghi, bânnya' jâ kakè. Bâi jâ' rèng ko' majâr sadhisa. Yâ wis, mending ko' molèya ko', pokon keluar BLT ghi la. Engko' ta' mau tahap 2, 3, 4, 5, 10 harus pakeluar ghi la. Iyâ, pokon keluar la, bâjâr kalèbun. Mara ko' molèya. Aku. Kakè mon sampè' ta' pakeluar kakè ghântè dhâddhi kalèbun kakè. Ta' adukung kakè polè, engko' ijâr bujâr kakè lakon kakè. Sènga', tebusaghi tanggung jawab. Taonanè. Monarki perkara pun, ngapa kuat megawat ki perlu curang ngokomaghi napa? Ngangko taro noro' lho, kota ngakan miskin nang. Yang nubuan kabbhi. Dâ' remma sè nyaman. Mun ta' ro'-toro' oca', nakib jâ la patè. Setuju kok, setuju jâ. Kemudian Mat Tonji, soro patè. Iyâ, Mat Tonji, iya. Pakumbangan lho. Iyâ. Keren apa itu? Iyâ, mayu, telepon Mat Tonji. Karena èntar ka romana Mat Tonji. Taro toro', kan patè, Bos. Iyâ, mayu. Iyâ. Setuju, setuju.